Soka ngunu nyibu Tanii ka abo laka, ngunu nani rajanta ado, paya aro pacho. O hage tara, koi tara, homo tange tange mi khalak mata, time ano. Gambura, gamburi, soka ngunu che officer che, o ngunu ka public ata, o ngunu hime ata, o ngunu mi paso ngo luko tali, Selanditi ka meaning nila. Selanditi mi tange ta chima pa miidu, Selanditi nila iludu nila. Salan lu yo ngunu ka ganda nama ko, hek ganda o, agar senga doko dam salan senga ludu, aji doko salan aji ludu, o ngunu Selanditi ka lune, no ka salan aji, aji ka dolala, ditin done mi, ke ngunu Selanditi ludu. Ke Selanditi ka ayo, siika pil malasi, Selanditi mi sone, tange tange Selanditi la, ninjanya memang tenuma ludo, nu paluko Selanditi ngunu ka original biloka, dodu jaki dori uknu, hopa ngunu Selanditi mi ka ngunu committee pom mala solo Dree sone mi. Nu tange tange ngunu mi aro pong pong ba lola. Nu ludo loko ngunu Central Dree Committee Tanii ka disunity pa mok miido. Ngunu mi ka ponge pa miido kala ano ludo. Biloka si 1967 no ka pap pap pikala ko lala ka. So miinulala ko lala. Sak jaga ngunu ke mujiko. Sisu pakula paro papu hiim ka ale ku, hiim ka ui miila kulala ngunu ui apa nang mapa. Heka ngunu ako miido ku ke. O ngunu ke sisi siikso ngunu ano mi lus lus sone. Ngunu hiim kane mi sacrifice miikula subu palu kulala. Hal miite mapa. Inu sonam sosto, o ngunu kem chiso Kristo pe, o ngunu nunu ka Dree ka part nim ka miila do, ngunu miido example no sport chi tame mi, ngunu ko tubo to kanam te ngunu dogs net ke, o ngunu hami khala yima se ke ngunu against a, o ngunu hami nunu luko rupa, belu kuje pa je, gambura numara tange tange hela je hendo kuje, si lible alar stile alar ngami Dree mi songnu pa Tanii mi songnu pa hela mi tange hentar ngo hol mas ke ngke. Ngo anaka gambura ka mentally guma se ke ngunu piilo mi aro kula ngunu bilo ka muju sese ui ka so ngunu Dree am tam ngunu chimato kole amo takateku Danyi pado, Tamu pado, Metii pado lo ngunu lunii mi. Hemi ngunu koman komu rupa yang kele ato ato muju mi ngunu pai bap le ngunu terem makala lala. Nyiwa tamite ngunu nyibu nunu beko beko koda kanu mate molo tampar e dan tunelu do. Ko supane. Siim tare ngunu belungku lute mapa nunu mi bero pa hara bista ke. O hek mi nunu mi ke ngunu hel ke kaste molo he amane. Hopa belungku seksi ngunu hal sek ngunu siim tare muk muk bola hak hak bola hal sek ngunu sone. Si tantara ngunu pama pa ano manama. O siinyang je pa je ngo especially ngo ngami aharo ropak min boy. Ngo hija an nyika gambura gamburi. Mo aje ngapa sat da belo ham sate. Ngo ngke hen. Mo anye ka nyimatu ko da ngo solo social nya pata ngo soparo pa jiki mane. Ngo solo le pa ngo ngka mi ak mo jal pa. Gambura ni ana are belo ngapa satisfy la. Ngami haro rupa akum tadri mi tengul against ma jike. O ngunu seksi mi ngunu muju mi ngunu ka piilo mi ayu nak mapa. Subu hum ko palu kune mi ayu tak mahar se kum belu kumus tune. Celebration mulanu tapa atuku jakar ja ngunu sokan ke nak. Mo solo hong kane. Paya aro pacho, Mr. Kago Bath, Chairman SDDFC mi, ngunu mi Dree celebration of Selanditi mi highlight miiko pa. Sisi ngunu kedo kido, daminda.